Siz bilersiniz mi, ani çoyu insannar, kim duudurêr çocuk, küçük uşak, da istämeer onnarda olsun uşak, ama artık duudurdular. Onnar getirerlär o uşakları, çocukları üüsüzlerin evin karşısına da brakıp orada birkaç aftalık uşakları giderlär. Da pek sık o işçilär oradan alêrlar o çocukları, uşakları da doyurêrlar onnarı, yardım ederlär onnara. Ama orada birkaç işçi lääzım doyursun üüzlän küçücük uşacık. Onnar vererlär onnara süt, ne lääzım versinnär, diiştirerlär kıyafetlerini, rubalarını. Ama siz bilersiniz mi, ani pek çoyu o uşaklardan, o küçük çocuklardan ölerlär. Orada, üüsüz evindä. Onnara biri bişey kötü yapmêêr. Onnara hepsini vererlär, yardım ederlär. Hepsi islää, herşey ii orada. Ama onnar ölerlär. Birkaç afta olduundan, bir-iki ay olduundan ölerlär. Pek çoyu. Bana annattı bu istoriyayı adam, angısı işleer direktor, patron, üüsüzlerin evindä. Bütün dünnedä bölä erlerdä bölä küçük uşacıklar pek çok öler. Bilersiniz mi, neçin? Ne cuvap vererlär direktorlar, hem bilim insannarı, hem doktorlar? Cuvap bir, sevgili dostlar. İnsannar biter sevgisiz. İnsannar biter sevgisiz. Te o küçük cancaaz, ani duudu bu erüzünä. Ama ona vererlär süt, ona diiştirerlär pampers. Ama o duyêr, ani onu sevmeer biricii. Bir insan, bir uzman, bir vospitatel 30, 40, 50 uşaa yardım eder. O var nicä mi herbirini alsın elä, öpsün, oynasın? Yok nicä, zaman yok. Başka işleri dä var. Da uşaklar duyêrlar, ani onnarı biri sevmeer. Da onnar öler bundan. İnsannar öler sevgisiz. Sevgili dostlar, bizim dünnä biter, öler sevgisiz. İisus Hristos o sevgi, o sevgi kaynaa. Ondan çıkêr herbir ii iş, herbir gözäl iilik hem sevgi. O sevginin bobasıdır. Allah sevgidir. Allah o kadaradan sevdi bu dünneyi, ani yolladı bu dünneyä kendi biricik Oolunu İisus Hristosu, o ölsün çaprazda, kruçada bizim günahlarımız için, ani biz, insannık, ölmeyelim, ama kabledelim diveç yaşamaa göklerdä, düşmeyelim ceendemä. Dostlar, beki siz dä duyêrsınız kendinizi sevgisiz. Beki siz dä kimi kerä isteersiniz ölmää, bitsin yaşamanız, biri sizi sevmeer, faydasız, boş herşey, biri sizi annamêêr. Tutun aklınızda, sevgili dostlar, siz bu videoyu siiretmeersiniz boşuna. Allah yaptı ölä, siz bu videoyu bakasınız internettä. Tutun aklınızda, sevgili dostlar. Allah her kerä sever sizi. İisus Hristos sever sizi. O yanınızda. Sadece dua edin Ona. Siz Onu görmeersiniz, ama O var yanınızda. Dua edin, lafedin Onunnan, konuşun Onunnan, lafedin Onunnan. Nicä bir dostunuzlan. Da O işidecek sizi, O cuvap verecek duanıza. İnsannar geberer sevgisiz. Ama Allah verer sevgi. İnan varsa, seni her kerä kimsey dä sever. Siz beendiseydiniz bu videoyu Çoban kanalında, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy, açın telefon bizä. Paylaşın bu videoyu dostlarınızlan. Kalın saalıcaklan.